Shalom a todos los amigos de Ladinokomunita. Oy vos kero amostrar en un filmiko chiko komo se mete dosya de voz, audio, en los mailes ke estamos mandando de Ladinokomunita. Saliremos de punto de vista uno, ke ya savemos kulanear el WhatsApp. Dos, ke ya savemos azer grupo en WhatsApp. I tres, ke ya savemos komo meter el WhatsApp a la komputadora. Meter el WhatsApp a la komputadora toma manko de 2 minutos, i esto lo puede azer kada inyeto ke tenesh de 7 anyos. En primero aparesio un grupo ke se yama Sekretos. Grupo solo ke yo esto aya. Komo se aze esto? Se aze un grupo yo i mi mujer, despues la kito mi mujer, kedo solo yo. De este modo tengo grupo de sekretos. I meti aya una dosya de audio, enrejistri aya una dosya de audio. I agora vamos a ver komo meterlo esto en el email de Ladinokomunita. Agora estamos en la komputadora mia. Aki abasho tengo el WhatsApp. Kuando esto pizando el WhatsApp, me esta saliendo el WhatsApp. Aki va a eskrivir Los Sekretos. I me salio el grupo ke ize solo para mi, ke es el grupo Los Sekretos. Agora estamos en el grupo Los Sekretos. I aki tengo enrejistrado una dosya de audio. Aki tenemos un V chiko. Se piza este V chiko, en medio sale abashar. Abashar. I los kero abashar esta dosya. Ande? En una dosya ke la meti en Ladinokomunita, ke se yama, na, aki esta, demostrasion. I aki ize save i tengo esta dosya ke se yama sekreto. Esta dosya ke se yama sekreto, la tengo aki. Agora mos iremos a Gmail. En Gmail meteremos aki, pizaremos aki ke keremos la dosya del sekreto. Ande mos estamos indo? Mos estamos indo en Ladinokomunita, ke tenemos aki demostrasion. I agora vamos a pizar aki avrir. Avrir. I la dosya ya vino a Ladinokomunita. La oyeremos antes de mandar. Shalom a todos. No sea ke kontesh a mi mujer ke tengo un grupo de sekretos, kayadez es bueno para la salud. Ya lo tenemos aki la dosya. Agora kale eskrivir aki Ladinokomunita i mandar. Esto es todo.